तो फाइनली वाटरफॉल पहुंच ही गया। Only 2 minute, अभी 2 मिनट के बाद हम लोग पहुंचने वाला है वाटरफॉल, हुरनाटपी वाटरफॉल। तो यहाँ पे बहुत सारे लोग आए हुए हैं। বাহ, অ', ডেকা গাভৰু ভৰ্তা দেখোন। এই, হাইয়া, ডেকা গাভৰু ভৰ্তা। অ', চ' ৱাটাৰফলত ইমান পানী নাই, বহুত পানী কম। आजा, आजा। Aja. Ola cameraman, biso? Camera nangdu ne, photo shoot koriya. Woo! तो ये है वाटरफॉल, जो हुरनाटपी का जो वाटरफॉल है, ये है। हवा से। হুৰনাটপিৰ ৱাটাৰফলটো বহুত ধুনীয়া। বৰষুণ ছিজনত কিন্তু বহুত ডাঙৰ হয়, এতিয়া অকণমান কম হৈছে। So finally, jing era waterfall ha sophaikha, ode waterfall li majang dunai. Nisibo somai maidu thikhala phai. এয়া হৈছে হুৰনাটপি ৱাটাৰফল। চ' এতিয়া, এই, চ' আবেলি ইয়াত 5 বাজিলৈকে আছে। চ' এতিয়া 5 বাজিব সময় হ'ল, তো গতিকে আমি ইয়াৰ পৰা ওলাওঁ। তো অলপমান এনজয় কৰিলোঁ, গা ধুলোঁ আৰু বহুত মানুহ আছিল আমি আহোঁতে, jing phaiba ha subung bangbi mu, কিন্তু এতিয়া সকলো গুচি গ'ল। তো আমাৰো সময় হৈ গ'ল, তো আমি ইয়াৰ পৰা ৰিটাৰ্ণ যাম এতিয়া। তো ঠিক আছে, আকৌ লগ পাম নেক্সট ভিডিঅ'ত, बने रहो। तो चलो, यहाँ से निकलते हैं अभी रिटर्न। अभी जाने में भी बहुत हालत खराब होने वाला है, क्योंकि पहाड़ चढ़ के आया था, अभी फिर से एक, दो, तीन ऐसा ही है पहाड़। तो पहाड़ को क्रॉस करके हम लोगों को जाना है। तो पता नहीं कितना देर लगेगा। तो यहाँ से निकलते वक्त 2 आवर्स तो लग जाएगा शायद, क्योंकि हम लोग का टीम में एक बहुत ही, आयो, उफ, चलने में दिक्कत है एक को। तो पता नहीं क्या होने वाला है। तो चलिए, निकलता हूँ। तो बाय बाय हुरनाटपी, see you next time। हाँ, आज से थ्री टाइम्स हो चुका हूँ मैं। लास्ट ईयर आया था, तो दिस ईयर का ये वीडियो। तो चलिए। যদি হুৰনাটপি আহে আপোনালোকে, দেনগাঁৱৰ পৰা আহিব লাগিব। দেনগাঁৱৰ পৰা অকণমান দূৰ, 2 কিলোমিটাৰমান আহিব লাগিব। একফালে যাব আপোনাৰ কাংথিলাংছ' আৰু এটা ছাইডেদি যাব আপোনালোকৰ হুৰনাটপি। চ' এটা কথা ক'ম, চ' হুৰনাটপি ট্ৰেকিং দিনৰ 1:30লৈকেহে দিয়ে ইয়াতে। ৰাতিপুৱা পাৰিব আপোনাৰ 8 বাজিৰ পৰা চাগে 1:30। তাৰপিছত ইয়াত ট্ৰেকিং কৰা এলাউ নাই আৰু আবেলি 5 বজালৈকে ইয়াত এলাউ আছে। So de nisi phaidu thikhade, Hurnatpi ha 1:30, saing ni 1:30 sosi sining trekking ni time. 1:30 ni yahon ha era trekking khlai ria, trekking ban se, odehe last era ha sainbli ni 5 baji sosi dong phudu, boni yahon ha era ban. So, duha jingbo 5 baji makha, odebani era hin baigo dada thangla du. So, masi information nisine sori hakha. Bye bye. So beautiful two ladies, nai. Ekdom, era niphrang phaidu go, nai. Hurnatpi niphrang return phaiphindu. Si mo sa eta, si kabo. और पहाड़ है ऐसा, देखो। Hurnatpi phai khala, elei dugur ba maidu go, elei thal jasi si. Phensi lipha kho sang? Lipha ang longthai bangbe. Yai. Onai le hamdu. Ojare. Lipha bokor de siya. Onai se le thal jasi. Tha, tha, tha.